Kolekiw tufe. Epu pichikeche amulelu kolekiw mew, Luchu ka Marta, lamngenwen ürke. Ti rüpü amulelu kolekiw mew rumerkey kiñe rume adchi pichi mawida mew. "Kiñe adentun nien", pirkey ñi pichi deya Luchu. "Kolekiw mew fill antü amuafuyu, welu fill antü küpalayafuyu tüfachi adchi pichi mawida mew. Feymew fachantü amulayayu kolekiw mew", pirkey Luchu, welu Marta kimlay ñi chem piael. Iñche ta tañi lof Rüpükura pingey, may, feymew ta mülen iñche. Iñche ta fey tañi pichichengen ta kimfiñ tati mapudungun. Iñche tañi chaw ka ñi ñuke, fey ta mapuche. Re mapuche dungun mew ta tremün ta iñche. Feymew fey ka chillkatufiñ tañi chumngechi ñi wiringeafel ka ñi chillkatungeafel ta mapudungun. Welu dew alü tremün, dew nien ta 25 tripantu ta feychi, may. Fey dungunolu, ka dunguy Luchu, fey feypi: "Tüfachi pichi mawida mew rume kümelkayayu, ülkütuyu chumngechi ñi ülkantun chi pichike üñüm, ka tüfey tunten pichike koneku ringkükantuyawingün wente row. Amuyu fey iñchiñ, pichi deya", pirkey Luchu, welu fey wüla wiñoldunguy Marta, fey feypi: "Ya, femayu, lamngen", pirkey Marta. Editorial Küme Dungu mew ta puwün feychi dew nien ta kiñe 23 tripantu, kimfiñ ta kiñe peñi akulu ta kamapu, fey ka kisu kimenew, femngechi mew fey amuyu kisu tañi oficina mew tayu kimafiel kisu chem ñi küdawael mapudungun mew. Femngechi mew fey adümuwyu, fey trür küdawyu ta feychi peñi iñchiw. Femngechi mew, femngechi puwün feytichi Editorial Küme Dungu mew. Feychi wünelu mew chillkatufiñ tati mapudungun, chumngechi ñi wiringeafel ka ñi chillkatungeafel, ka pichiken wiño chillkatufiñ tati feytachi español tañi doy küme kimafiel. Femngechi mew fey ti peñi kellufiñ ñi küdaw mew, dew am kisu ayüfilu ñi adümafiel mapudungun, ka ñi wiriael pu chillka, ñi wiriael pu ramtukan dungu kakelu pu che mew. Femngechi mu kellu küdawfiñ 5 tripantu mew. Fey elkünutuy engu ñi chillka wente angken tapül anümka, fey witrakünuwi engu pu anümka mew. Fey pichin mew pefi engu kiñe kolü pichi naynay, fey ramtufi engu ñi küpa awkantun ti pichi naynay, welu ti naynay wiñoldungurkey, fey feypi: "Welu fewla relelan, petu kintun ñi iyael", pirkey ti kolü naynay. Ka pichin mew pefi engu kiñe siwmeñ, fey feypifi engu: "Pichi awkantuyu iñchiw mew", pirkefi ti siwmeñ kurüngelu ka chod. Wiñoldunguy ti siwmeñ, fey feypi: "Iñche relelan, amualu iñche ñimituael ñi müshki", pirkey ti siwmeñ. May, feychi llitulu iñche tañi adümafiel küme tati mapudungun, feymew ta ayüfiñ tañi peyafiel wirilen, ka dew am feyti peñi iñchiñ kakelu peñi nütramkaiñ ñi ka rakiduamiyiñ kakelu pu che mew ñi chumngechi puwael ti mapudungun, chumngechi ñi doy küme kimngeafel. Femngechi mew dullifiyiñ tati alfabeto unificado, doy am kimfal-lu kakelu mew, femngechi mew. Fey ti unificado doy kimfali, dew am doy niey kechu letra müten ñi doy chi küdawngen. Fey kakelu letra kom kimfali, femngechi mew pichikeche dew am kimnielu wingkadungun mew, fey femngechi mew doy küdawtulay ñi adümafiel ta unificado. May, feyti mew fentren küdaw müley. Llituiñ ka dewmafiyiñ feyti iñche llitu mew feypin amuldungun. Fey kiñe amuldungun müley feyti mew, kimelün chem dungu ñi mülen feytichi imprenta mew, chem küdaw ñi mülen. Femngechi mew ka kimelngey pu che ñi kimael ñi wülngeken kimeltun mapudungun mew. Fentren pu che kamapu küpayelu, kake trokiñ küpayelu, fey chillkatupayngün tañi adümafiel mapudungun, ñi wiriam mapudungun ka ñi chillkatuael mapudungun. Ka dewmayiñ fentren pichike küdaw, dewmayiñ chillka, feyti mew iñche kellun fentren ñi dewmangeael ti pu chillka feytichi imprenta mew. Ka wülkefiyiñ kimeltun feyti pu kimeltualu mapudungun lelfün mew ñi doy kimngeael mapudungun, feymew fey amulniefiyiñ taiñ kimelafiel kakelu pu che, fey kisu engün yetuyngün tüfachi kimün kisu tañi lof mew. Ka dewmayiñ calendario mülelu feyti mew, ka müley feytichi adentun, mapuche adentun, niey wirin mapudungun mew, chem dungu ñi mülen. Feyti pichikeche pülle konturkefi engu kiñe ardilla, fey feypifi engu: "Pichi awkantungeiñ chiw mew", pirkefi engu, welu ti ardilla nengüm-nengümturkey ñi külen. Wiñoldungurkey, fey feypi: "Relelan, pichike wenüy", pirkey ti ardilla, dew am ñimiturkealu ngefüñ pukem iyael ti ardilla. Feyti pichikeche afduamürkey engu ngenon chem kulliñ rume ñi awkantuael kisu mew. Kom duamngerkey ti pu kulliñ. May, fentren pu che kimfiñ iñche feytichi imprenta mew, kimfiñ pu peñi mülelu kañpüle, Juan Nahuelhual, Victorio Pranao, José Blanco, con peñi José Blanco iñchiw fentreñma küdawyu feyti imprenta mew, fentren ayekan dungu nieyu, kümeke nütram, fey fentren küdaw nentuyu peñi José Blanco iñchiw feytichi imprenta mew, ka rume küme wenüyewyu. Fey wiriyu ka, peñi José Blanco ka wiriy fentren chillka, welu rume küme duam, rume küme rakiduam, ayüwünkechi küdawyiñ feyti mew, dew am feyta iñchiñ taiñ dungun, taiñ kewün, ka küme yewyiñ feyti mew. Pedro Aguilera Milla kimfiñ feytachi imprenta mew, feytachi pu mangel mew ñi mülen ti tallere ñi kimeltun mapudungun mew. Pedro Aguilera Milla feychi niey ülkantun, fey ka niey kimün mapudungun mew, niey fentren kuyfike dungu, fey wirifi tañi chillka mew ka nentuy kiñe chillka, feyti Pu kawniku tañi ñidol dungu pingelu. Iñche dullifiñ ñi wiriafiel tüfachi chillka, feypingey Nütramkakantun chillka. Dullifiñ ñi dungun mew lelfün pichikeche mew. Wünelu mew dunguy epu pichike wentru, pefingu ti küyen wente wingkul reke, feymew lelfün pichikeche adkintufi ti küyen mülelu wente wingkul reke feley. Feymew dullifiñ feytichi chillka ka kangelu iñche kisu dullifiñ. Ka mülerkey kiñe pichi lewfü, fey pülle kontufi engu, dew am re witru-witrungelu ti pichin lewfü, fey feypifi engu: "Eymi ke nielaymi küdaw, awkantuaiñ iñchiñ", pirkey ti pichikeche. Fey dunguy ti pichi lewfü, fey feypi: "¿Iñche nielan küdaw?", pirkey ti pichi lewfü. Ka küme dungurkefi ti pichikeche, fey feypifi: "Kimlaymu iñche ñi pun ka antü ñi küdawken ka pichi ürkütukelan rume. ¿Iney doy kellukey iñche mew pu wentru ka pu kulliñ? ¿Iney tingkülkey ti tingkül mulinu? ¿Iney küchakey takun? ¿Iney engümkakey fütake wampo? ¿Iney chongümkey lüfkonchi ruka? Pütrün nien küdaw, kiñeke mew ñi longko kutrankey", pirkey ti pichi lewfü. Iñche ayüfiñ, welu ka pichin müley weñangkün. Feychi wellitulu iñche 28, o sea, 22, 23, feychi troy tripantu mew müley pichin ayüwün ka müley weñangkün. Feymew, welu newentuleiñ taiñ amuleael yenieafiel ti mapu dungun. Ka müley fentren che ka pinolu ñi müleael. Müley traf dungun feyti alfabeto mew, welu amuley. Fachantü doy küme müley fentren kellu. Müley pu che doy adümuwlu, müley pu che doy kimlu ñi chumngechi ñi yengeafel tüfachi mapu dungun, doy nieyngün konün, dew am feychi müleyiñ kake pu che, kake país küpalu, norteamericano pingi feyti. Feymew newe amulay. Iñche ayüwün feyti tripalu. Iñche kimlan chumngelungen, welu tañi rakiduam ayüwi ñi müleael ti wirin mapu dungun mew, ñi chillkatungeafel ka ñi wiringeafel chillka, dew am kuyfi mew ngenolu, fütakeche nielay alfabeto, feymew fey kiñe püle niengi mapu dungun. Ngenolu mapu dungun reke feli, fey iñchiñ ayüwyiñ ka kelluwyiñ taiñ doy amuleael tüfachi mapu dungun, dew am doy niealu newen femngechi. Iñche peniefiñ fewla ñi doy amuleael, ka feley tañi fentren pu che newe dunguwelay lelfün mew, ngelay tañi famkünuafiel, welu pichikeche müli ayüwmanielu. Itrokom femlay, welu müli pichikeche ayüwmañi ñi amulngeael tüfachi mapu dungun, ñi kimngeael. Ka müley wekeche doy nielu 20 tripantu, ayüleyngün tañi kimafiel ti mapu dungun. Fewla ta küdawkülen may, küdawkülen chillkatuwe ruka mew, kimelken ta mapu dungun, tañi mongen, kimün, rakiduam, ka ti pu wimtun, mapuche wimtun may. Ka kiñe müchay perkeyngu kiñe üñüm ülkantumekelu. "Mari mari, küme ad pichi ülkantufe. Eymi nielu küdaw trokiayu, awkantuaiñ iñchiñ", pirkey ti pichi wentru. Ti pichi üñüm ülkantumekelu wiñoldunguy, fey feypi: "¿Iñche nielan küdaw?", wükürkey ti üñüm lladkülu. Fey ka ramtuy ti pichi üñüm: "¿Iney küpaleleymew tokon ñi püñeñ iyael? Fewla ülkantumeken ñi umawelam ñi pu püñeñ", pirkey ti pichi üñüm. Ka dunguy ti pichi üñüm ka feypi: "Eymu kay, ¿chem chumpeymu, wesa pichikeche? Amulaymu rume kolekiyo mew, chem no rume kimlayaymu, ka küpaymu tüfa mew inafiel ti küdawpelu. Wüne küme dewmamu tamu küdaw, fey wüla küpayaymu tüfa mew, küme rulpayaymu", pirkey ti pichikeche. Ti pichikeche rume yewerkeyngu, fey müllengkülen tripatuyngu ti pichi mawida mew. Fantepuy tüfachi küme dungu.